Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík, 8 mac, 2021, añí Nur Fattor Killa ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Cínair mazé fuain biyaibolla amor der Kominici. Decor halot beci hóraf óiye. Cótkara 75% bura fori giyói, bura ói giyói. Fuain 25%. Kiyá 1980 só mazé lóti hítara uggúa fua biyaibolla buli amor diyé, duwá biyailé zoribana diya foribó, thes bora foribó. Hé óite 2016 fán amor ibar zettót raikkí, taráttu ki ói giyói? 20-40 bosór inor mazé, 20 bosór, 25 bosór inor bútore beci fuain total hom fori giyói. Ar maincótte adot ói giyói. Beçiyaindótte adot ói giyói, fuain keéngoittó hoiccá táile bala. Tóile e adotor uore ar fuain biyaitou nosádde tolla. Uggúa, uitará uggúa en hoildé, ya uggúa biyaitou nosádde. Taráttu ya ki óiye? Cótkara 75% 50 bosór, 60 bosór zamar manúic ói giyói. Tóile bakigín hoggúa hoggúa zin manúic asé, hín haskormot lagi giyói. Ehón dóroinna naifán óiye dé tolla, ya eggúa femiliré tinnúa tinnúa ezazot diyé. Hó tinnúa tinnúa biyó tuáñra. Tará bóle sinta goijjé dé, hóde zodi se ekzone dui sair, doccúa, fañssúa, háñttua biyai féle, e decót nuaçiyóre oinno decót zagói foribó, oinno decór mazé Cína ókkolóre ze mone hé en goríbou, mani burai goríbou, en goddúa hóde fosimor mullukót zagói foribó, Amerika Kiristan ókkolór decót zaibógoi, maiyafuain ókkol ham goríbolla. Te eçe ze mone hé en goríbou, goríle añárár ijjotor uore hóti óibou. Étalla añára fuain biya bon gorí félailam dé. Ya hódde tinnúa tinnúa biyó. Toi zará Rohingya ókkol fosimor mullukót mazé añára zará zairgói, fuain zaindóre sóolo din beci kothin. Fuain zaibou dé no, tuáñra zaiba goi dé. Fuain de suab di beçai no faile guná goríbou dé hín, tuáñrattu aste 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 haçi haçiyóre fura zaiba goi dé. Jonnotot zaibar táil uddá jahannamot foñsiba goi dé. Yar bade zaiyóre hódde, Miyaulai asóraye ubedi banaiyé, bala bura cásti dibolla decor mazé noiya goríyore kanunoré kissú frongsong goijjé. Manúic mara, haça, wagaira wagaira zin decor bútore noiya hálkaliyotor uore songbong ór, inor uore hodún kanun banaiyé, hínolla bóliyore aró hodún frongsong goríyore asé de hodúnoré frongsong gora foijjé. Asas hodúnoré bodoli hínor fóti noiya yó hodún lagai diyé, zin social mediar mazé hamot aiyé dé kanun ókkol bana foijjé. Toi aijjó kanun banaiyé dé, aijjó honódin honó uggúa militariré cásti diyé dé hén nái, goijjé dé yó kosúr tarár gíne. Rakháin freinír mazé Rasidong, Bosidong, Mondu, Mondu hom, Aikkaf, eilla bor bor cóor ókkolor mazé militariye saik baik gorér, militari golér aste aste, militariye osa osi gorér, tura mura sekin bekin gorér dé híyanolla bóliyore Mok ókkol beci sóiyi nire hoódde mani. Toi Mok ókkol beci perecani hálotot asé, Mok bagiyó. Hálotot táileyó Mok bagi hoódde ki, añára taráre eri nodiyúm en hoór. Lekin ítara eri dilé na, ítara eri di faredde. Uggúa hotá naiya. Zodi se militariye Mok bagiré eri dilé na, taráiyo eri di faredde. Zodi militariye eri nodedde óile, tará eri di farer né? Nofarer. Toi ítara hoódde añára eri nodiyúm, tuáñra eri honté nodiba. Arkanotté endila faida hoódde, Arkan hoódde ar endila ekkán zaga. Háiyoré lak kuthi thiañ de asé, bosóre zoma gorí fare dé hén ekkán zaga. Héndila ekkán zagattú zaga yían keéngorí eri dibou? Oinno state zedún asé, cén state, main state, fuana anain. Beci issá faida Sina wagaira yá hái fele, India wagaira yá hái fele. Sirif Arkanor faida iyé rajdánot foóñse de beci issá. Toi hé isábor uore estet ián héndila ekkán cóor eri dibo né Bormaye? Ziín Arkanottí ges wagaira neele honó duniyair mazé héndila kimoti cis no. Ziín Arkanor balu asé, oinno duniyar balu salu, faár wagaira beggín háiye óiye, Arkanor gín roói giyói de, ziyánor zoriya héçe manúic foóñsi nofaré. Tóile cis hín naháiyore maincé, sorkar ókkole eéne eri di zaibogói né? Noó. Baki yó hoódde ki, tura bohút taráre añára yó doncír, hámbiliya túmbiló, mani añára yó doncír militeri ókkole, tuáñra yó uggúa odá hottí zaiyóre komiti-tomiti bañdí mura-mura fera ziín fara ura gura gerame-serame dure-dare asé, híinoré zaiyóre tuáñra doncó goi en hoiyóre tuáñráre kessú eri diyé dé. Héndila ekkán cis buzá zadde. Lekin tará eri nodile tuáñra honódin tuáñra yó eri di faribá, tuáñra yó eri di dai goi faribá dé, héndila noó. Dóñk kiyóre kiyé diya noforibó. Militeri yé de dóñk dibo, ítara zaga ítara eri di nozaibó, ítara ubedi kanun banaiyé, em banaiyé, ham banaiyé, tum banaiyé, óto Afganor mazé 20 bosór banaiyóre eri di duñr diya foijjé. 20 bosór banai eri di duñr diya foijjé. Hoto boro boro corikat ókkol, kompani ókkol eçe kúille de asé, beggún eri di manúic ókkol dai. Tóile Afganor mazé, Afganor eggúa earfudot, Kabulor earfudor mazé manúic ókkol neeli neeli decóttu bicí ikká ikká zargói de tálla. Hañsa hañsattí bodhar ziín asé, híinottú yó farar goi de, farar goi hono hoór. Baden e mataror mazé, earfudor mazé yó tará de asé. Kessú uggúa bum fuitte, manúic zon hodún moijjé yíanor hóbor nofá, BBC-r hotá. Ar ki de asé, héçe baáre manúic ókkol zargói de híinoré osé reng hoór. Wagaira wagaira hotábattar ókkol becá-becí tuliyóre anedde asé. Filhál, uitará engorí eri giyói de óile, kessú fissá zonor motolob, mumikká zaibólla kodom baráiye de héndilla óit fare. Kiyá lal koum ókkol héngorí eri diyóre zargói de óile, buzí fara foribó bútore kessú hone asé né nái. Fore, kélar fore gán en hoódduwa, agottí kéla de hádde eri. Ki óit fare yían fore buzí faribó de beggúne ehón no. Azad óiye hoódde yían ói, azad óiye, lekin aijjó maincór demak azad no. Demak azad óite ho bosór lage híin Allah behétore zane. Kiyá? Insánor demak azad ówa foredde sobse behétor. Maincór demak azad noóile dec azad óiyore honó faida nái. Dec azad ói honó faida nái. Dec azad ói baade uddá demak azad noóile decór dai doóñr fonná foijjé, hodún girijuet ola, hodún decór faidabondi manúic, dhaktor, mastor, injiniyar wagaira wagaira ziín doóñr doóñr, polisi, siyasi ókkol ziín decóllai girijuetar ókkol ziín asé, híinoré mari féle. Híbar demak azad nóde ya. Demak azad nóde. Demak azad óito bóli manúic híinoré nomaittó. Dec azad óiye de. Demak tokkór gorí azad no. Demak azad óite bicí meénot gorá foré, ar bicí saf niyot ówa foré. Ezzon duizonor saf ói ki óibo? Zodi se lain dóra munafek fori giyói de óile, híin fottí decót, e decót, o decót, o decót bóli honó hotá nái. Híin fottí zatot. United Nation Rohingyallai 25 Agostor kessú hotábattára tuli ainné. Kiyólla tuille dé? Rohingyaye tuille dé tálla. Rohingyar nuksanir din. Mogor Rohingyar nuksanir dinor mazé Rohingyaye tuille bóliyoré taráye tuille dé, Rohingya notulilé taráye tuli nofaré. Rohingya zará nuksan háiye ítara notulilé uitará ki tulibo? Hétolla din íbaré saáiyoré ekkán bana foré dé. Aijja añára din banair eng hoilé tará yíanoré tuli dóri faré dé. Duniyair mazé hítara huníkiyoré insáf gorí kiccú gorí di faijjé dé héndilla aijjó toiyar noó, baki mumikká ubor ítara rasta bicí andár. Ítara rasta bicí andár. Sirif foódde nizor dilo bútore 12.5 santi dil asé dé yían. Nizor sína bútore 12.5 santi dil yían asé. Ei dil yíanoré zodi sáf goríyoré azad gorí fari, sobse betar añáráttu baró kamiyabir mazé kiyé notáibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.